Yaadi, mga padi, mga madi, inihaw na kibot. Badaw, siram talaga, mga padi, mga madi, san inihaw na kibot. Yaon, mga padi, mga madi, naisipan ko ngani, mga padi, mga madi, na mangarigos muna, kay awaton na ako wara kurukarigos sa dagat. Ini palang, mga padi, mga madi, na kakarigusan ko, yaadi lang ini sa gilid, sa tungod san Barangay GP Laurel, Purok 5, Bulan, Sorsogon. Didi ako nakaistar, mga padi, sa Purok 5. Sabi ko ngani, mga padi, mga madi, makurukarigos kita, urawang malinawon an dagat. Kaya, mga padi, mga madi, buminuso na ako. Sa pagbuso ko, mga padi, mga madi, nakaimod ako sin kibot. Kaya lang, wara ako dara na pangibot. Sabi ko, dukdukon ko san tudlo ko an kibot. Pak, gangot. Kiributan na, kiributan na gihapon, mga padi, mga madi. Pano man suon na nakaimod kita sin kibot didi sa gilid. Badaw, mga padi, mga madi, kuwa man baya an kibot, na gamit lang an tudlo san kamot. Yaadi pa, mga padi, ho, may kibot pa, intutukdo ko, mga padi, an kibot, na sabi ko, medyo mayad na man ini na klase na kibot. Kaya tulos ko na dinukdok san tudlo ko san kamot. Niyan, tulos ko na imparabirik-birik an tudlo ko. Luway-luway ko ini na inggigilo-gilo san tudlo ko. Badaw, makudaton man palan an kibot. Niyan, dara man baya, mga padi, an kibot, na gamit lang an tudlo san kamot. Dahil ngani, mga padi, mga madi, nagkurulog an tudlo ko sin kadukdok san kibot, kaya kinuwa ko na an pangibot. Kay may mga kibot man palang didi sa gilid lang. Kaya kinuwa ko na an pangibot para may laban kita sa kiributan. Gilidunon lang, mga padi, mga madi, palang an kibot. O, yaadi kibot, mga padi. Pak, gangot, kiributan na. Kaya lang, mga padi, mga madi, medyo saragday pa didi an mga kibot. Pero pwedeng-pwede na ini pangsuda sa bahaw, pwede pa sa gin bilog. Balik naman kita, mga padi, sa irarom, hanap naman kita. Yaadi, mga padi, ho, saro, duwa, tulo. An pangtulo, mga padi, mao an pinagangutan ko, pak, gangot. Yan, siyempre, mga padi, luway-luway ko naman na ginabot. Luway-luway lang an pakagabot ko, kay kon mapaknit an kibot. Saro, duwa, tulo, upat, lima, unom. An pang-unom, mga padi, mao an pinagangutan ko, pak, gangot, mga padi. Danison ini, mga padi, na pang-unom, kay mao an medyo maitom-itom. Daghan man na klase an kulay san kibot, mga padi, mga madi. May maputi, may mapula, may maitom, nan medyo may malumsi. O, yaadi, mga padi, kibot pa, saro, duwa, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. An pangwalo, mga padi, mao pinasakan ko, pak, gangot. Inpipili ta lang, mga padi, an medyo durudaragko na, kay kadaghanan talaga medyo saragday pa. Badaw, paknit an kibot, mga padi, palibasa medyo saday pa. Wara na sin maraming salita, mga padi, wara na sin daghan na istorya. Yaadi na tulos an mga kibot na mga mapula, tinuruhog ta na. Pero, mga padi, mga madi, linimpyahan ta na ini. Hinalian ta na sin mga burubaybay, hinalian ta na sin mga laway-laway, hasta burubingkay, hinali ta na. Kaya malinig na ini na kibot. Yan, ihawon ta na, mga padi. Siyempre, mga padi, mga madi, kayaban ta para madali matubod an kibot aw madali maluto. Siyempre, mga padi, mga madi, baliktadon ta kay medyo tubod na an sa irarom. Niyan, kayaban ta gihapon para matubod na aw maluto na. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay luto na, natubod na an kibot. I-ready ta na an sawsawan ta. Niyan, yaadi na an bahaw ta. Niyan, siyempre, mga padi, mga madi, may tubi kita kay kon matikog kita. Yan, siyempre, mga padi, mga madi, unahon ta na pagkaon an bahaw. Masiram man an bahaw, mga padi, mayad man na klase na pagkabugas. Niyan, siyempre, mga padi, kagaton ta na an kibot. Badaw, masiram man talaga, mga padi, an inihaw na kibot. Lalo na kon may mga masiram na sawsawan, lalo na kon maharang-harang an sawsawan. Ini palang, mga padi, mga madi, na kibot, maurag ini sa gin bilog, lalo na sa tuba. Mala ngani, mga padi, kay kinagat ko naman an kibot. Masiram man talaga, mga padi, an kibot, lalo na partner sa bahaw. Mala ngani, mga padi, kay binuruhusan ko na sin sawsawan an kibot, nan tulos ko na pinadayeg sa iyo, nan tulos ko na rinang-ot. Badaw na siram san kibot. Ya, hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video, mga padi. Kay mahalabaon na an video ta, mga padi, mga madi. Kon naruyagan niyo, mga padi, mga madi, an sa ako video, pa-share man, mga padi, mga madi, para magkairimod man san iba ta na mga padihon nan mga madihon. Pa-follow na diretso, mga padi, pa-like nan comment. Salamat!